Tsis xav tias yuav muaj hnub no, vim tias koj twb coj yam hlub hlub kuv, twb ua zoo sib pub kuv ntshaw leej twg. Zoo, hais lus mas los. Piav tes xwb. Txhob piav tes mas. Los teb nej cov comment na. Piav tes xwb. Tsis xav hais lus. Neb sib phim kawg os. Tham Meej ces mus ua teb xwb. Tham kuv ces tsis mus ua teb thiab mas. Kuv twb tsis yog neeg muaj nyiaj, kuv yog neeg, tsis hais leej twg li lawm. Peb los yeej ua teb os, Yeej Tsim los yeej ua teb mas yom. Tiam sis peb teb los twb tsis muaj ua thiab xyov. Peb teb tsis muaj ua thiab. Ua cas li lauj, nej nyuam Hmoob. Sib phim kawg, ua tsaug. Wb yeej sib phim os, wb sib phim thiab. Vim saib mas Meej mas nquag thiab siab ntev kawg li. Nej sib phim kawg li. Yog qhov no mas muaj tseeb lawm qhov no. Teb zoo mas. Qhov no twb muaj tseeb. Nej sau no tuaj yog ntawd qhov no na. Tso dag xwb mas, sis tsis paub tias xyov nyob pem tsev zoo cas, sis mas yog nyob no ces yeej sim nyog thiab mas. Nyob pem tsev mas kuv haj yam nquag no, kuv pib nkeeg thiab. Kuv yog tias ho tso dag li xwb os. Siab ntev ces tej zaum kuj siab ntev mas yom. Nyob pem tsev haj yam no los ib yam, tiam sis kuv yeej ua tau li qhov yus ua. Ho qhov tsis paub, tsis paub. Yus yeej ua tau yam qhov yus ua, yog qhov yus ua tsis tau ces yus hais tias yus ua tsis laib no. Qhov yus ua laib ces yus yeej ua li na yom. Tiam sis qhov tseem ceeb ces yog tsuas yog yus tub nkeeg. Tiam sis nej sau no tuaj ces zoo siab thiab, ua tsaug na, qhov tias ua tsaug. Tseem pom kuv nquag, kuv kub tshaj plaws, tseem pom kuv nquag thiab. Neb sib phim kawg, ua tsaug, wb sib phim kawg. Wb sib phim, kuv ntsia kiag xwb na, wb ob lub ntsej muag yij yog kiag ib lub na, tom lawv hais tas los yij yog kiag ib lub na. Saib neb mas kuv nrog neb lom zem kawg li os, xav saib tas li, kom tas li xwb os. Ua tsaug, yog tias xav saib no ces wb yeej thaij tas li rau nej saib thiab. Tiam sis no tsis muaj sij hawm ces tsis tau thaij, tiam sis mam li nrhiav lub sij hawm nrog thaij yom. Nyiam saib neb kawg li, nco neb heev li os. Wb nco nej yam xwb thiab os, twb yog tsis muaj sij hawm. Tsis paub nws, tiam sis kuv mas kuv nco nej heev. Nco mas, heev heev. Wb nco nej kawg li thiab. Xav los ntsib nej tas li tas li tas li xwb, tiam sis lub sij hawm los ho tsawg tsawg thiab ces tsis tau los ntsib nej li. Nyiam saib neb heev li os niam laus Paj Tshiab. Ua tsaug, tsaug neb tseem nyiam saib wb thiab os. Ua nploos, ua nploos, ua tsaug kav ib zaug xwb, ua nploos mas kav ib xyoos no. Tsis los tsis ua tsaug tag nrho mas. Cas neb hais tau lom zem ua luaj. Wb lom zem yom. Wb ua ke wb lom zem tas li, xauv xij xuab moos. Tsis xauv xij xuab moos, Meej nyiam koj heev li. Tsis xav kom koj ncaim nws mus li os, tsis kam mus da dej li os. Tiag lauj. Nco tus qhab tsis kam mus da dej, ua cas nrog koj nyob ces pw loo thiab. Tub nkeeg mus no thiab. Yam tsis xav kom koj mus pw li. Tsaug zog, pw mog. Tsaug zog los tsis pub pw li hos. Npib yog ib tug neeg ntxim hlub, nyiam hais lus zoo zoo. Yog koj nyiam Npib ces ua siab ntev ua zoo, Npib koj thiaj tau Npib mus ua koj nyab nawb Yeej Tsim. Kuv yeej siab ntev kawg li os, hais xwb. Ntev thiab tsis ntev kuv yeej nyob kuv no. Tiam sis yog nws nyiam ces nyiam, nws tsis nyiam ces li no ha. Lus txawv tiag tiag. Nyiam thiab tsis nyiam los li no. Li no tiag, es yus yeej ua kawg pem, tsis yog, yus yeej coj yam yus coj no ne, yus coj yus yam no, yus coj yus yam no na, ces txawm tias nws nyiam los haj yam zoo, nws tsis nyiam los nyob ntawm nws no. Meej, koj cov rau tes ntev dhau lawm. Ib chim Npib tsis pub koj plhws Npib lub plhu na. Koj saib kuv cov rau tes lawv tias koj rau tes ntev. Yam tseg tau ntev ntev no ces yus tsis xav txiav hab, yog ntev ntev no. Noj laj tseg tau ntev, noj laj tseg tau ntev, yus tu tau no ces zoo nkaus li ib yam cov, nws tsis qias neeg cuag li yam cov luv luv yam no. Sab no luv luv yam no ces muaj tsis qias neeg, tseg tau ntev no ces nws tsis suav qias neeg. Ces yam tseg tau ntev ntev no, nej tias tsis zoo kov tiam sis kuj zoo kov kawg thiab hos. Kov kiag no zoo kov heev. Npib, yeeb tsim ua cas qhov no twb nyeem tag yom? Yeeb tsim ua cas, yeeb tsim quaj quaj no. Paub koj, cov koj quaj quaj. Nag hmo yeeb tsim quaj quaj, yeeb tsim quaj tsis tu siab. Yog ntawd ua cas nrog yeeb tsim? Tu siab, tu siab kua muag li kuv lam hais xwb lam tias tu siab kua muag twb tsis poob li. Kua muag xyov yog kua muag. Koj tseem tsis tau tu siab heev, nyob thaum twg kua muag poob nchuav nthav los ces qhia. Poob rau dej nag yom. Ces yeej tu siab tiag tiag kua muag thiaj poob. Twb tsis tu siab. Yam kuv quaj kua muag poob tag nrho, tsis seem ib qho. Tsis los, tsis los. Tsis los. Koj sim kam los hab. Npib, nyob zoo rau koj, nyob zoo rau koj thiab os. Kom tias lwm tiam mas, kom tias lwm tiam mas xav tus lawv hlub nej tiag, thaum lawv nyiam nej lawv tsis ntshai niam txiv paub lawv thiaj yuav hlub nej tiag. Xyov ua cas rau Nkauj See, Nkauj See quaj quaj o o hav, xyov ua cas li. Yog yam lawv tsis xaiv cov hlub tiag yam peb no, tsis xaiv cov hlub dag ces thiaj li zoo yam ntawd. Yog cov hlub tiag yam peb no mas cov ntawd koj muab yeej ok kawg. Cov txiv neej coj li ko txhob tham Nkauj See, nws tsis hlub koj li os. Kav tsij rau siab rau koj lub hom phiaj xwb. Nkauj See hlub koj heev os, koj yuav tsum tham. Txiv neej nyiam koj 100 ho, ces txiv neej nyiam koj 100 ho koj nyiam nws 80 xwb thiaj hlub tau. Yog, yog kawg mas. Yuav tsum yam cov hlub tiag tiag yam peb, peb mas peb hlub nej mas peb hlub 100, hlub tus twg mas hlub 100. Tsis paub tias ntawm lawv saib lawv hlub yus cas, yus mas yog yus hlub tus twg mas yus hlub 100. Mas ntawm kab no saib yog Koob Meej no yog leej twg ne? Koob Meej twb tias kom tham Koob Meej xwb thaum ntawd. Twb yog lawv daim niam Nkauj Npau Suav tus phab ej tod. Tsis yog pom. Yog mas. Puas yog mas? Nyaj yog. Es Koob Meej twb muaj hluas nkauj. Tsis paub. No nws sau tias, ho koj tsis nyeem, tsis nyeem mas, sim kuv tias Koob Meej yog leej twg xwb. Koob Meej yog tus ntawd mas, niam Nkauj Npau Suav tus phab ej ntawd. Paub hais. Au Lauj nkawd tus phab ej. Koob Meej kuv, koj pab yog. Twb kom tham kuv tsis tham os. Tsis yog mus tham lawv ces yuav no ces tag li lauj, yuav plam ib tug neeg zoo zoo nraug li kuv, zoo li tus liab lawm lauj. Kuv twb tsis tham nws, nws tham koj. Koj tham ces nws tsis tham koj mas. Nws twb tsis nyiam kuv thaum nws, ab tsi ne, hauv tuaj wb sib ntsib kiag yom. Nws twb tsis nyiam kuv, twb tsis nyiam kuv. Tham lawv cov phab ej, tham phab ej tod puas yog, nyob Xas Vas puas yog? Yog phab ej ntawd yog, ab tsi ne, Mus Koob thiab Duab nyob twg? Nyob ntawm Xas Vas tod mas, nyob ze tom Nab Ngas tod. Txawm tias peb tsis yog cov keej keej thaij duab los peb twb thaij tau nam, thaij tau nam thiab na, lam tham peb cov no. Peb yog phab ej thiab, peb yog mus koob thiab no. Peb yog me nyuam phab ej thiab. Yog mas. Tham sib mus xaiv cov tham cov mus koob keej keej, thaij duab thaij nam ces lawv thaum lawv muaj kev tus tshiab ces lawv, nyob cov lawv na muaj hluas nkauj coob coob nyiam thiab, qhov ces nkauj coob coob nyiam thiab, ib qho los lawv hlub tsis tiag na, ces lawv thiaj li ua li ntawd. Tham mas tham peb cov me nyuam phab ej no mas peb hlub tiag tiag. Peb tsis dag. Yog me nyuam txam yom. Me kaw lus tuaj sub, tuaj noj soj, kuv saib soj. Twb tsis muab xov tooj los, twb tsis muab xov tooj los saib li, yog nkawd kaw nkawd lus pes tsawg tuaj lauj. Tsis saib. Tab yog, nyob zoo os, koj muaj ob tug fev los? Yes, good. No. Twb tsis keej hais lus li los tsuas pom yes no, yes no tas li. Tsuas paub hais qhov yes no, yes no no tab hais lus Meskas tas li. Yes no, ok. Yus mus txog Meskas, piv txwv yom, yus txog teb chaws Meskas yus tias, lawv tias pom no, no, no no ces yus ces tuag tshaib li os. Nyam yus tsis paub lus lawv pom no, no, no ho, no ho cas lawv tsis nqa los, kuv thiaj kuv noj ne. No twb ces lawv deb zuj deb zus. Wb yuav tau kawm lus Meskas yom. Kom thiaj li paub me me yom. Tsis kawm thaum kawm ntawv, tsis no mas kawm cas laib. Thaum kawm ntawv yus tsis kawm ne ces nyob no yus mam xav tau ces yus mam kawm. A B C D. A B A B C D C D. A B C, kuv tab nyeem laib os, A B C, A B C D E F G. Tag tod tsis paub. Txav nws txav. A B C D, A B C D E F G H I J K L M N. Mas mas, iu iu no. Hais mas, hais zoo mas. Hais mas, hais kom zoo mas. A B C D E F G I J K L M N O P Q R S T U V W N Y Z. Now I know my A B C. Kom koj qhaij os. Nej tham bun you see me. Thaum nyuam koj qhaij os. Koj qhaij qhov qhaij. Coj xov xwm xov xab nyob nyuj rau deb rau tas. Hau hwj. Tsis muaj. Hau hwj. Hau hwj. Los rau tas xwb siab. Hau hwj los mas, hau hwj. Qhov kawm tej ntawd los tsis paub nyeem txaj muag. Koj nyeem me tas tas los. Nyeem cov lej laus a. Lej laus a, lej laus. Lej laus a, lej laus dab tsi? Tsis yog, cov lej ua lub, lej laus a. Lej yam lej ib lej ob na, nws lawv muab ua ntawv Nplog es nws. Xav yog koj cov qab no. Kuv yuav cas laib os. Ib txwm tsis laib lej laus. Lej laus, kuv thaum ub kuv sau laib txog kaum. Cas ntawd peb tsis nco qab kawm txog lej laus, lej laus los kawm koj na. Kawm mas, kawm pom ib pom ob, peb nco thaum pom ib pom ob kawm. Cov lej kuv muaj ntawv Nplog tib si, kawm cov me nyuam ntawd yom. Sam laus. Sam laus. Kuv txaj. Sam laus. Kuv tsis paub. Kuv tsis paub. Koj hu. Ub, no mas kuv npau suav peb qab tau kawm ntawv tiag. Peb mus au qhab ne, peb mus au qhab ne, peb mus au qhab ne, peb mus, peb mus, Hub phem na, hub phem, kuv mus hub zaj. Nws npuas nws peb xoob. Hub nyuas, hub nyuas mas xwm no nkawd. Xoob puas xoob peb xis. Hub nyuas mas xwm no. Xab puas xab, hub nyuas mas xwm no. Cas ho tsis laiv? Es koj twb kawm ntawv ne. Oj yog. Hoo hian khuaib mi naj hian di, thaub xoj xij khuas xaj, npua dai phab, mi tsai phiab. Kuv npau suav peb hoob phem, peb hoob phem zaj. Nws npuas nws peb xoob, tau hauv xoob puas xoob peb xis, xab puas xab nab nrig, pib puas lab ob peb le ho, ho puas ho peb xis xoob, thoob thoob qhab qhib txhais. Peb cov nkauj na, kuv hau hias hau hias peb npau hias, puas hau twb qhua, hau hab puas hau diav loj, hau hab puas hau diav loj, hau twb qhua tau mas. Ua tsis muaj do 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 do. Do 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 no, cov no mas tsis. Es yus kev kev. Xav laus tas tawb dai, dai mas laus thua thua nab xub xus xub cai, huas hev huas txi huas cai, xav mas kiag kab peb kab lam ntiav, dej ntiav xab nkaus na, npus xab tau thiab npus laus. Qub chaw laus. Tsis muaj hu ua tej nkauj. Xib peb tau, xab phaj kas, npua hau, npua hau. Kav leej thiab. Muaj yuav tawm li. Txawj hu lawm. Yam lus kev kev na. Ntev. Yog kuv hais lus Nplog tsis meej, ces yus hu nkauj los tsis meej li. Tuag tsis hais tsis laiv. Ua cas los quaj? Ua pem aiv. Qhov pem aiv. Ua pem aiv. Nag hmo lawm, ib ob hnub ces wb ntag tiag. Neb los sua, neb tseem mus sua khib nywb tiag. Tau qhov ntau meb tuaj, meb npua kiag, meb cem peb tso peb mam li sua. Meb tuaj ces peb mag cem os. Xav cas los? Tsis xav tias yuav muaj hnub no, vim tias koj twb coj yam lub hlub kuv, twb ua zoo tsis paub kuv ntshav leej twg. Kuv thiaj swb lub siab txoj kev hlub rau koj tag, vim kuv tsis xav tias yuav muaj hnub no, hnub uas koj yuav mus lawm ntsiag to, vim kuv tsis xav tias yuav raug koj dag, thiaj qhib tag lub siab hlub koj ib leeg. Tiam sis qhov tseeb kuv twb tsis muaj. Koj cov niam laus li, thov koj twb thov koj mus hu. Sim, sim yom. Ub, xav qhov twg ne? Ntshe koj tus kheej. Kuv twb tsis tau xyaum kuv txoj thiab os. Kuv txoj, tus tij laug nkawd, qhov tiag mas tus tij laug nkawd tsis hu es. Kuv tij laug nkawd tsis dab tsi ne, nkawd tsis hu es, los yog nkawd tsis kaw lus los seb li cas ces kuv txhob paub, kuv txhob paub ua na. Kuv lub xov tooj ne, kuv twb muab hu lab qhov me tso no mas, hu lab no mas, kom nws muaj suab ces tau xwb mas. Kom koj tau lub neej zoo zoo, hlub hlub nws ib yam li koj hlub kuv mog. Siv xwb, tshuav tsis zoo es xwb no, kuv hu suab tsis zoo. Nkauj poj niam nkauj txiv neej. Lam thov thov ntau ntau tus si. Thov ntau ntau tus tiam sis twb tsis tau. Tsis hu. Tsis xav tias yuav muaj hnub no. Tsis xav yuav, tsis xav yuav. Kuv hu thab laib os, kuv tsis tau mloog ib lwm lub suab tod, kuv hu thab laib os. Tsis xav tias yuav muaj hnub no, vim tias koj twb coj yam hlub hlub kuv. Twb ua zoo tsis pub kuv ntshaw leej twg. Kuv thiaj swb lub siab txoj kev hlub rau koj tag. Vim kuv, vim kuv tsis xav yuav muaj hnub no. Tsis xav tias yuav muaj hnub no, yuav mus lawm tom ntej. Hu tsis laib, kuv tsis txawj. Qhia tag lub siab hlub koj tso koj dag. Qhov twg na? Thiaj qhia tag lub siab hlub koj ib leeg. Tiam sis qhov tseeb kuv twb tsis muaj feem li. Ntshe koj tus kheej ces yeej tsis muaj hnub paub. Qhov no vav siab yog. Kuv tsuas yog, yog tus koj nyiam qhov sab nraud. Tus koj xav tau, ua koj nkawd twb tsis yog kuv. Ua tsaug, ua tsaug mog, koj txoj kev hlub zoo zoo. Ua koj tau los hlub kuv ib ntus. Ua rau kuv kaj siab los lawm ntev loo. Nrog nej zoo siab kuv me nraug hmoo. Kuv tsuas thov kom tau lub neej zoo zoo. Hlub hlub nws ib yam li koj hlub kuv mog. Tag no puas yog? Kuv hu laib kawg tag no. Twb tsis laib, laib kawg. Xyaum kiag, xyaum kiag, xyaum laib kawg. Na, laib kawg. Laib, Laib. Laib. Neb koj tsis kaw lus tuaj ne, nyob laj tos kawg yom. Kuv laj laj nyob, thaij nas tsuag tsuag ces mam los nyob. Peb ua peb qhov tuaj nyob no na. Yog, peb tos peb qhov, txav nas tso. Ua txav txaij txaij. Txav tha txav tag. Ua kom txaus tso, qhov ua kom txaus tso, kuv ib tau tso. Yog, txav. Ua, qhov neb ua teb, qhov neb ua teb neb ua ntawd, neb nqa rab hlau nqa tsuag tsuag, tshav tshav nroj li ntawd. Ntxuav ib pliag mam qab tham dua yam. tsis xav tias yuav nrog koj dag, thiaj qhib tawm lub siab hlub koj ib leeg. Tiam sis qhov tseeb kuv twb tsis muaj feem li, ntshe koj tus kheej ces yeej tsis muaj hnub paub tias kuv tsuas yog tus koj nyiam tham sab nraud, tus koj xav tau, xav tau ua koj nkawm tsis yog kuv. Ua tsaug nawb mog, koj txoj kev hlub zoo zoo uas koj tau los hlub kuv ib ntus, ua rau kuv kaj siab los lawm deb loo. Nrog nej zoo siab, kuv me nraug hmoob, kuv me nkauj hmoob, kuv tsuas thov koj tau lub neej zoo zoo, hlub hlub nws ib yam li koj hlub kuv no. Txoj twg? Txoj twg? Ob siab, ob siab. Thwv cua no koj ne. Thwv cua hlub. Tab lawv. Txog qab. Ces nyob li tawm seb, seb puas pom, hu tag ces tsis muaj nyiaj na. Koj hu kuv txoj, koj tsis hu, koj hu kuv txoj no. Hu mas, lab ces mas. Kuv txoj tsis muaj tus thaij ces kuv tso duab. Kuv yog cia seb txog ntawd seb qab heev thiab kom mus lawv thaij, tsis ces tso duab. Tab sis kuv xav. Sib ntsib ib pliag koj yuav nyob rau kuv siab, mam li nco ces tau pw koj lub xub ntiag, tau nws tau hliv koj tus ntxhiab lub plhu tsw qab. Sib hlub ib vuag yog thawj ua lub caij tshua, tias kuv tau pom tau tuav koj tes ib zaug los hmoov tsis raug koj twb thiaj li tsis sib tau. Txoj nkauj no coj los tso rau kuv tshooj. Kuv tsuas los paub lub koj zoo li twg. Qhov no Paj tsis txaus li cas. Ntshe los ib vuag, dhau mus ces tsis muaj dua, ua kev li npau suav, nrog koj nyob zoo li zej zog. Ntshe los ib vuag, ua tsis yog sab. Sij hawm dhau mus, vim muaj txoj kev sib nrug, tau hlub ib ntus los tsis tau yog koj tus, tus neeg koj yuav hnub no nws tsis yog kuv. Koj lus tuaj. Npaj na, npaj tom ntej lub hlis no nyiaj hli tawm ces npaj mus kawm kom niag nas ej no hu ces tso kuv tshooj na. Npaj mloog, lub suab qab zib, npaj mloog. Txoj nkauj no yog muaj ua laj qhov li cas ne? Muab thaij ua ntej mam li mus txiav. Twb muaj lub suab, twb muaj txoj nkauj no ces mus thaij cia ntej ces thaij kiag, koj mus hu kiag tib si ntxiag ces los txog ces dhos kiag rau ces hu au lawm. Xyov txoj nkauj no nws phim rau, nws phim rau hauv nroog los, hauv nroog thaum tsaus ntuj, npej li tom nab ngam los yog tom tej ntug kev nws muaj teeb na, tsaus ntuj na, nws phim rau ntawm yav ntawd dua. Ces ob hnub txog ntawd mam li peb mam mus tom yam tsaus ntuj yam. Ua tsaus ntuj ha. Peb tau tooj thaij los, tooj thaij ho tsis nqa koob thaij lawm, mam kom nus mus thaij wb. Thaum peb kawg nkaus yom, ho yog tsis ntawd los ib yam thaij thaij nas no tsaus ntuj ces yog mam hais kom nus mus thaij wb los lawm. Tsis ua tiam sis peb leeg los yom, npej ib yam li sib ntsib ib pliag, koj yuav nyob rau hauv kuv siab, mam li nco ces tau pw koj lub xub ntiag, tau nws tau hliv koj tus ntxhiab lub plhu tsw qab, sib hlub ib vuag. Xyoo no ua npej. Thaum ntawd ces thaij nas ces ib tsam ib pliag sib ntsib rau mam li rau tsaus rau nej saib rau na. Peb mus thaij nas tso pliag tso, peb pom rov qab sib ntsib. Ces peb mam sib ntsib dua.